Guirzaq yaqkaq, dzoeqdzaq mawr jir nae yaqkaq, meuqlaq micoer nae oe-euq armyav ghaqler laer, tiqpov taqhuiq nae yawzeu baw laf-eu nae, gawqyawf tiqpov yawnaeq laf sher. Meuqlaq micoer nae oe-eu deuq, meuqlaq micoer, meuqlaq arluf sanqbuq jawrgar nae oe-eu, heumyav miqcoer jawr-a ni, lafkhawr bifnaeq-a jawr mae de. Lafkhawr jawr nae-awq. Aqyawfmaf, garmawr mawr-eu mirnae, maqle haw-eu deuq maqgaq haw-eu deuq jawr taef-a. Maqmir kaq hawr-eu, lafpuiq-eu mirkaq yawkaq-anr aqyawfmaf meuq teq-aer nae jawr-eu mae. Meuq teq-aer nae jawr-eu lof-aer, aqkaqzaq jir ni aqduimaf-anr maqmawr haw-eu deuq daq gaq nga laer maqmawr haw-eu mirnae, aqcawq lof-aer mirkhanq-anr teucaev nae, aqkaq jov bi gawr lar nmr laer, aqdov, sanryeu duq, aqdov, sanrlar nae-euq aqkaqzaq-eu gharduq nuinoeq bi bawr lar paq-aer dawqmaeq dawqtsov tiqpov lavlaf-eu taqhuiq ma. Ngar, arjawr guq le, arjawr guq le, iqnan ghaq mawr-eu paerlu cawq yawqghaq na, yawqghaq noeq mq-ir nya. Mawrnmr maf aqkaqzaq aqkaq gartanr par-eu, ngaq nae garhu bawrtsanq bawrdanr, yawqghaq na, yawqghaq pu-aer yawqghaq par. Aerlawq, yawqghaq gawqjawq-aer yawqghaq par mq nga na tiq ghaq-ir maqsiq nya. Nishawr, aqbawr dzaelanq, ja-eu gardzaq deuq, mawrnmr maf-eu aqkaq-eu gardzaq deuq yawkhav mq mir nya. Aqnoeq taq mae, aqkhof taq mae, teubaw ya lar nmr lawq. Ngamaf, aqmirnae, garhu te laer pyeuflar gardzaq nymr-eu laer aqjeq-aer pyeuflar nga laer teughaq nga nar, yawsiq baq ngar jeq ja naeq ma. Nymr nga laer aqjeq pyeuflar nga aernar, mirkhanq meuq lar, sanqpaq sanqma meuq lar. Nymr nga laer nar, khoer mirkhanq heu mirkhanq dawqtawv jir-eu, oe-aer, gartanr par maqngeur laf-or. Ngar mae laq? Teu aqjeq mirnae meuq lar nga. Aerlawq, mawrnmr maf sanqpaq sanqma, mawrnmr maf nyir car yaer yur-eu mirnae, iqnan heu laer ghaq mawr-eu mirnae, mawrnmr maf aqgar shirjir maqsiq, bawrtsanq bawrdanr aqgar shaq maqsiq ni. Maqngar laq? Haqbawr bawq law, hawq nmq-awr nmq-awr puiv puiv dzaq dzaq aqgar shirjir maqsiq ni. Ngar mae ni? Hawr mirnae nga nae iqnan muir khaq meuq lar lurni mawrnmr maf-eu zaq mawq tawv ngar mawrnmr maf dawv jawr meuq dzaq sar dov lar nga. Hawr mirnae nga nar yawqghaq nar, ghawqmyanr ni daefle paq lawq. Nga laejae nar, ngar-aer mawf nga nar hawr mirnae, aqkar nya taq ghawqmyanr daef paq, ghawqmyanr bisiq nya paq, yawqghaq nar laejae paq lawq. Ghawqmyanr jav nga siq. Hawr mirnae mawrnmr maf nyir car yaer yur-a nar, nymr pyeuflar-euq meuq laf-ar, gartanr par dawv, tiqjawq-a nar mawrnmr maf lar haw nga. Tiqjawq-a nar maqlar haw nga siq. Hawr mirnae nga nae nar lar haw jawq-awr laer aermawf ma ngar lawq. Kur-a nar dawqtawvlar, lar nae hawlar jawq-awr laer lawq. Nmr maf yawteq nga yawlaf nga laer ja jeq-iq nar, aqcawq mirkhanq gardzaq maqsiq nya nar, aqcawq mirkhanq mr dzaq gardzaq maqsiq nya nar, nmr maf yawqghaq yawqghaq deurma laer yawqghaq yawqghaq siqnya ma laer noeq nga maqsiq nya jir-a. Uqduq noeq heu nga de laer ngar nar, tiq ghaq nae jir-aq laer tiq ghaq nae siqnya jir-a laer maqbeu-a. Aqgeu jir gardzaq siqnya ma. Hawr mirnae yawqghaq nar bisiq nya mawf-a ni. Ghawrnmr maf mirkhanq, nymr maf-euq mirkhanq-a, ghawrnmr maf gartanr-eu laer par durni, taq-eu mirkhanq-a janrnya mae laf-or. Aerlawq, laf-euq mirkhanq-a laer dzeur nya ngar laf-or. Parnya mae laf, taq-eu mirkhanq-a parnya mae laer. Hawr mirnae ghawrnmr maf yawqha ghaq shar noeq-a siq. Nymr keuvni ghawrnmr maf-euq mirkhanq-a dzan taef nga siq. Lafbuiq mirkhanq-a dawqdzan luf ngar ni. Lafbuiq mirkhanq-a dawqjav luf ngar. Dawq, lafbuiq mirkhanq-a jav durni, mawrnmr maf mirkhanq-a dawqbi-eu heu, aqcawq mirkhanq-a dawqbi heu baq. Ngar ngar nar nuima-eu siq ngar nar, nyirsawr aqyawf kharjav durni ngar dawqtsuif mir nya, irmawf mir nya. Cargawv nyiq ghaq deuq sheuq-eu nae, mawrnmr maf aqkaq ghaq-aer daefbif daefkawv janaeq irmawf mir nya. Hawr mirnae, iqnan heugar laf-ar heugar ghaq jaq-awq khawf ngar dawqnoeq maqsiq mir nya. Ghawrnmr maf ngar de laer ngar nar, sanqpaq sanqma meuq lar durni, ghawrtsuif uqtsuif meuq lar durni, nymr ghawrnmr maf-eu heugar laf-eu mirdae lafkhoer maqni nar, mirdae kur maqni-eu lawq, paqma bi lawq aer lawq. Ngamaf aqkur-a nar mirdae laer kur heu heu. Aqkar zaq heu dawq jaeq jaeq nar, taer maqawr-eu maqghae nya-eu gardzaq jav mae ma. Nmr ma, mirdae laer kur mae kur paqma bi. Paqma bi laer maqkur maqghae nya-eu gardzaq jav kur ma ma. Maqnmr ma mirkhanq. Mawrlawq nya nar maqnmr mirkhanq laer kur nar maqnmr awq nar maqnmr aqda mirkhanq nar lawq aer lawq. Paqmir nga nar taer-awr nga deuq. Paqmir maqnmr ma kakaq nga de nar nar. Yawkhar maqnga-a. Aqcawq dawqdawq-eu. Aqcawq dawqdawq, aqcawq arbof dawq. Maqnmr ma arbof. Maqnmr ma arbof laer gawrhu maqjav jav-eu. Yawkhar maqnga-a. Aqcawq-eu dawq siqnya lar-eu aqcawq arbof dawq-eu uqdur nmr aqjeq laer ghae-eu nga. Khar ghae-eu dawq pyeuf-ir gha-eu. Ngar ja nga la. Nymr sirsawr baqnar-eu ngar aqmyan-anr ir ma. Sirsawr baqnar-eu, ngamaf sirsawr baqnar nae dawqpae taeq-ir arjawr-eu. Teu pyeuf-ir keuv lar ngaq-eu. Aqda-eu tsawrmyanr zaq-anr maqbif nar-anr, tsawrmyanr byan-eu lawq. Nyirsawr aqyawf ngar nar aqyawf aqda jeq laer-a zaeqlanq, zaeqlanq ngar nar aqyawf aqda jeq laer-a, jirzar, zirza zalanq. Nmr ma, ngaq da ngar nar danqluf ler, ngar mq sanr ler, ngaq zaq ngar nar sanr lef-a, ngar nar ler myanr le. Paqmir nae ngar nar ngar aqkar kaqzaq, aqkar tsawrmyanr myanr ghaq laer ngar dawv laer zmq ma. Paqmir nae ngar nar yawqghaq nar teugar hmq ma nar, yawqghaq nar bisiq nya mawf ma ni ngar nmr noeq nmr ma aqgeu jeq aqjeq-anr lawq. Paqmir nae mawrluf ma sanqpaq sanqma maqngae myanr iqnan laer maqpar paw, bawrtsanq bawrtav gar shaqsiq jeq maqsiq. Nmr ma, paqmir nae ngar nar iqnan ngar nar yawmuiq yawjaq gar dzar can tiqjawq laer dawr-eu ngar nar, yawqghaq-eu de, mrdzaq khawf dawr yawqghaq maf-eu, taqler tmr dzaq deuq-awq maqbi bi-ir baq, maqbi byov-ir baq. Yawqha nav laejae laejae mr piqjawq laer maqnga nga de. Yawqha nav laejae laejae mr jawq laer de. Mawrluf ma laejae nae maqjir-a, mawrluf ma-a taf-aer nyirsar paeq teu nymq maqsiq nya jar ngaer naeq jeq par shaq-ir nga siq. Par pyeuf par byov nga siq laer ghawq laejae ja nga laer de. Paqmir nae ngamaf-eu nymr nga de laer ngar nar nyir car yaer yur-eu nae ngamaf aqtur de dar le deuq lawq. Nymr-eu dawq ngar nar mawrlawq ni ma. Teugar laf-eu ngamaf mr jeq shar kawv nga de laer ngar nar nymr keuv de, zaqlanr zaqjaev lawq. Paersar tiqpaeq maqbi dov, tiqjeq maqbi dov ni yawqha maqmr yawqha maqdzaq laer biftaq deuq lawq. Nymr-aq uqtser khof gar nga. De tiqpaeq bardov-a. Nawr aqnyoq anqmawr-awq aqjeq anqmawr-awq aqcaer anqmawr-awq aqjeq anqmawr. Paqmir nae jmqguq pyur sawr laer nar lawq. Ngamaf tsawrhaq tiq ghaq-eu daeq pyeuf nga de lar nar, nymr smr baq mr dawqpaeq jawq laer nar, smr baq mr dawqpaeq. Smr baq mr nar myav nga, armyav her dawqpaeq nga smr baq mr nar duq, smq her laq, smq her, smq her nga laq, teumyav jawq laer nga laq, smq her dawqpaeq. Nawmaf kawv nar, tsawrhaq tiq ghaq dawqpaeq smq her. Dawr nymq nga de lar nar jaqgeu arpoeq maqmuiq mirnae lawq. Nga de lar nar, arciv khoerjeq nga nyirsar paeq nar, jaqgeu arpoeq muiqlar nar nawr ngamaf-anr nar, heu ngaq her laer maeq-aer jav tiq muir laer maeq-aer nya siq. Paqmir nae ngamaf mirkhanq dawqtae muiqlar taeq taeq nga laer lawr-aer lawq. Paqmir nae dawq nyirsar paeq nar, nawmaf aqdawr heu mr dzaq khawf dawr baw lawr-aer lawq. Nawmaf aqdawr nga nar nymr ngar par jav maeqnaeq ma de. Paqmir nae iqnan heu laer muiqlar-euq dawq nga nar, ngamaf-eu teuqcir-a-eu sanqpaq sanqma meuq-aer lor ni mirkhanq-a-eu sanqpaq sanqma dawq meuq-aer nae lawq. Paqmir nae mrhuiq laf nya mrdav laf nya nga laer, ngar dawq nga nar, aqmyan laer laer jarnaeq mawf-a naeq ma de. Paqmir nga nar yawqghaq nar mirkhanq laer muiqlar nar, yawqghaq nar nar daefzir lar, yawqghaq nar nar mrjav nya lar tiqlawq. Paqmir nga nar, mrgar ma nar, nga laer, jarnaeq nar nar paqmir nae, aqkar jav nar nawmaf aqdawr taer bi muiqlar ma laer, taer bi shawq siq ma lawq. Yawqgar nar mirtsaq tiv-awr, nga nae nar keuvlar mr paq laer jarnaeq naeq ma de. Paqmir nga nymr nga de lar nar, nar tiqkawv bar jav mawf-a nar, nawmaf aqkaq-eu tsawrjeuq taef-aer maqngeur. Aerlawq, yawqjeq yagaq yawtsawrjeuq nae aqdaef taf-a, aqmr taf, ghofdaef ma maq-a taqngae laer nar-aer mawf-a. Mawrluf maqnga nae nar, aqjeq Armirnae garhu aqma aqda-anr aerdaq mae-a. Arbawr tiqkanq taef-aer saqlaq maqkaq nya-a laer aerdaq mae-a. Ngeur mae laq? Ngeur mae, ngeur mae, ngeur mae, ngeur mae. Armirnae arbawr tiqkanq jav le nar, nar khoergar ghofpyaev khoer maqjav nga nar, taqlaer-iq ghawrmawr khoer tsawq-a. Ngeur ma? Ngeur ma, ngeur mae, ngeur mae. Aqma aqda-anr taf mae. Ngeur mae ni? Armirnae zaqnyiq tsawrnyiq taqpeu. Aerlawq, nawq-eu ngaq nae nar, aqjeq tsawrjeuq ya, hawr-eu ngaq nar, aqjeq tsawrjeuq ya, hawr-eu ngaq nar, khoer jeq tsawrjeuq ya. Khoerlof taqjav taef ma ni. Dawqtawv jir-eu tiqgar kuv taef-a. Aqmirnae nyiqsawr ngar ja taef ma ni. Lafov mirkhanq ngeur, Jmqkof mirkhanq ngeur, aerlawq, Taiq mirkhanq ngeur, Gaqlar mirkhanq ngeur, mawrnmr maqgar tanrpar gar lar-eu nga laq. Teuler bi lar jawq, teuler kur jawq laer, teuler nmr ni, nyiqsar poeq nar aqcawq, aqpoeq lawr aqcawq daqgar dawq teuler ir naeq laer. Nawr aqcawq daqgar bi ir naeq nar, nawr jawr-a maqlar nga nae cawq mr ma. Aqmirnae tiq ghaq tiq ghaq-anr taf mae laer lawq. Teugar mawr nar, ngar nae janaeq mawf-a nae lawq. Aqmirnae nymq-mr nga ni lar nga nar, Aqcawq nav nga dawq nae dawq nga nae nar, loerloer lavlav-aer, mawrnmr maf-eu, yawqghaq-eu tsawrjeuq-eu mrjeq sharkawv yawqghaq bi mr paq laer, yawqghaq-eu tsarjeuq sharkawv, yawqghaq nga nar bi shar cawv dov paq laer, daqlaeq naeq taq mirnae, mawrnmr maf nga nar khoermirnae mrnya lar nga ni. Ngeurma laq? Khoermirnae dawqtawv jir-eu nga nar, teuler ghae ghae-awr kaq-iq mae laer lawq. Mawrnmr maf teuler maf-anr kaq-iq nga nar, mawrnmr maf teubawq sanqpaq sanqma dawqbawq maqmuiq nmr iqnan laer dawq maqjawr nya nga ni. Ngeurma laq? Khoermirnae teu-eu tawv nga nar, yawqha mae, yawkawr-eu taq nae, taqdaef taf, aqmr taf, taqshar taf. Khoermirnae nga nar teugar hmq nga nae nar, yawqha kanq gar taq mae laer lawq, nga nar laer mawf nga. Mr taf beu-a nae nawr iqnan mr taf, khoerghaq nga nar, ngar dawqja maqjav cawq mr nya, heughaq, heupuq nga nar ngar maqcan taf-ir ni, heulof gui nga tiqkhanr-iq taf janr, ngar ja nar, tiqkhanr taf janr. Aqmir yawqha nar daef taf mr taf, aqgeu jeq tsawrjeuq pyeuf nya. Ir taf lar taf, dzaqtaf dawrtaf nar tiqjeq maqngeur, can taf. Khoermirnae ngar nmr-awq, aqjeq paer shuir ya, arjeq paer shuir ya, khoermir aqcawq khar ir gar, aqcawq khar tanq gar uqduq tanqcoer tiqjeq maqngeur. Ngar-awq maqshir beu nga. Khoermirnae yawqha nar ngar nar tae-a nae ngar nar, mr taf shar taf jawr laer, mawrnmr maf maernmr cawq yawqha nar bisiq nya mawf nga nae de. Heugar lar, dzar-ir, daef taf dawr taf gar lawq. Khoermirnae, nymr, jalaer nga ni nar nar, heulaer jav nga laer jir jaq meuq-eu dawr nga nar, mawrnmr maf ngar nar, meuqlav mirtsaq-aer daef taf ler-awq ngeur, ciqdmq mirtsaq-aer daef taf ler-awq ngeur, daef taf ler paw nga ni nar nar, aqmir-awq, garhu garnan, aqjeq daef davlef-eu gardzaq ngeur lawq. Mirnan nan ngar, ciqdmq-anr daef-a dawq yamaf gartanr par-eu, tser khof garlar nga aer naeq lawq, ngar dawqtaq-eu nae, bawqdzaq le naeq le, bawqdzaq le naeq ngar nar ngar dawq nyirsawr kharjav nmr ni ngar dawq daer taeq naeq ma. Khoermirnae ngar nar, garhu garnan aqjeq laer par cae par cae par jawr-awq ngeur, par ja par ja dzaq-aer par jawr-awq ngeur, yaf lawq nar, khoerlof taq par cae-awr laer, ngar nar shar mawf ma. Nar shar mawf le. Garhu garnan nga le lar nar, tiqjmq-a nar nga le, ngaq-anr khoerlof aer lar ya. Siqdui bi caer baq bawr, beu maqngeur, beu dzae maqngeur. Or, siqdui bi caer beu beu ni taq ja le, ngar miqbeu bar jawr-eu baqtaq-anr le. Or, teukeuv maqja ma maqja. Ngar nar khoerlof nyiq ni, tsaqnya maqtsaq ya maqshar ni. Ngamaf miqbeu micaer baq bar jawr-eu dawq arnav shaq nga. Ngamaf heu, mawrnmr ma-eu aqsur ya ja ler-a nga le nar, ngamaf heu ngar nar tsawrhaq maqngeur-a tsawrhaq. Ngamaf tsawrhaq maqguvlaf-eu mr-awr ja nar, ngamaf miqbeu micaer baq loq mir-a ni. Heugar ja daef ma, maqjawr-a ja daef. Teugar lar nmr baq teu daef mae, teu aqmar buq jaev ja loq-eu jmq daef mae. Ngamaf tsawrhaq maqghae siq, ngamaf tsawrhaq maqbi ler siq. Dawr-awq nuima bisiq nya ma nar ja daef ma. Ngamaf heu, loerdawq ya nyiq lar kar-anr ya laer ngamaf maqanr nya le. Nuima anr nya daef mae, loerdawq anr ya-awq. Iqlar ka-anr yawq de. Armae nuima dawq teu, ngar heu laer jadov laf nar nuima siqnya taef-a. Armae nuima ghaq ghov siq, aqduimaf, aqbaf tsawrhaq maqbif ler siq. Dawq ngar nar dawq ja heu dawq-a jaq dawq ngar nar, mawrnuima aqcurcur ni gar janaeq le ma ma. De, ngamaf ardawv yawshaq jav duq mir-a. Dawq ngamaf heugar maqbaf maqbaf lawnmr-eu iqnan dawq ja ja heu laer geur dawq maqjav-awq nuima. Ngar aqduimaf teu-anr muiqsaef lar-a taef-a. Nuima, heu laer dawq ja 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 jawr-eu dawq teu dawq, nymr heu laer pyeuflar heu laer muiqlar-euq dawq nga nae nar, ngamaf laer shaq-a nae dawq muiqlar-aq paq laer nga nar, heu laer shar noeq ma ni ngar ma. Maqngeur lof jav-aer nuima shar noeq-a. Hawr mir nar ngar nar nuima teu, ngamaf noeqdoer-eu noeq ma, maqnoeqdoer-eu noeq ma. Aerlawq noeqmuiq mirjav-aer jaq noeq ma. Dawq nga nar ngaq-euq nuima khar-anr nuima beuqduq nae nae janaeq le. Aqcawq dov maqjav beuq-eu baq nga jav nar maqnga nar. Hawr mir nuima caeqdzaq nga laer maqle taq-aer ngar nar, caeqdzaq-aer ngaeq ngaeq dzaeq bar le. Ngaq-ir sir nga nar ngar ma. Ngaeq ngaeq dzaeq le laer jacawq le, ngaeq ngaeq dzaeq le laer tanqshar tanqshar ja le tiq mq nar, nyiq sar paeq nawq le ja gar nawq le. Aerlawq, ngaq tiqdzaeq laer tiqdzaeq laer urle urle ja le ni nga laer khoerlar nae nawq le mr muiq laf-eu gar, zaqlanr zaqjaer dawqtawv siqnya taef-a. Dawqtawv siqnya taef-a ngar ma. Hawr mir nar khoer ghaq laer caeqdzaq laer khoer-anr dawq nae jacawq taq jawr. Ngar ma. Nar teu-anr maqbi jawr bawq-a. Hawr mir nar aqpoeq jawr-awr aqgawr jaeq, teu nyiq tser yaf, ghawr jaeq le, nyiq tser yaef yaf aqpoeq lawr gar dawqtawv le. Ngar dawq, ngar dawq-eu, aqdawq-a, aqpoeq dawqtawv bi lawr taq le, or ngar bi khoerlar maqle. Khoerler taqjanr, khoerler taqjanr. Ngar dawq nga nar nae maeqtsoeq jav tsawrhaq le ni, ya pyawq khoer keuvle tiqgar dawr-eu jaq, ngar ma. Ngar jaq nae ter le, le nar ngar nar, aqyawf khawf bo jawr-a dov jawr le tiq mq ngar. Ngar dawq gar lar maqni laer, ngar gar iqnan lar lar de ni laer, khoerler aer le aqyawf jawr-a le, tiq mq ngar. Khoer nae tawr tiqdov lar nar laer haw nae, nawq-anr maqtiqdov-a paq. Or, yawmuiq daef-a maernmr laer aqlaf beular-a. Ngar ma. De, khoermirnae nar, yawqha navle jawr laer kur mawf taq-euq maqkur mawf taq-euq. Ngar jaq nae bi ler mawf-a. Yawqghaq nuima yawqghaq lawr, beuqdov le. De, beuqdov le. Nar, tiqjmq nar, ngar jaq. Khoermirnae yawqha nar, heugar hmq nuima, ngar tiqdzaeq nar tiqdzaeq nar mr nae mr nga sar paq nar, ngar bi haw taef-a. Ngar bif bof bar lar mawr ngeur. Teu bof tiqdzaeq nar ngar-eu gar ngar tanqshar tanqshar le nae mr meuq le le-eu. Khoermirnae yawqha nar siqnya nya. Maqngeur laf aqbur ma. Khoermirnae ngar nar teugar hmq nga nar nar, tiqjeq irjeq taq paw laer ja mawf nga nae, tiqjeq irjeq taq paw laer. Aqmyan irjeq aer nga nae nar heu dawr, naqbui dawq bi nga lawr ni, tiqbi caer taq paw laer, tiqbi caer taq paw. De, nga nar nar, ngawr nuima nga nae nar heugar hmq nga nae nar, ngawr nuima-eu, ngaq-eu noeqjeq noeqkawv ngaq-eu nuima-anr-eu, nuima-anr beuqdov le bi haw le. Iqnan, mirnan nan ngar, aqli cirtuq-a maqngeur, aqli armaer maqngeur lar nae ngar kakhof-eu dawqkaq maqya laf nar haeq-eu ma. Ngar heugar hmq daq ja le. Teu bawq daev lar mawf, dar cir bar tiq lar mawf taq-iq le. Ngar, dar cir bar daev lar tiq ngar, teu bawq daev lar, aqjeq nga daev lar beuq nga jeq ngar. Maqdaev lar beuq, armaer le, aqyawf siqnya nar de. Khoermirnae nar nawr dawq aqjeq laer par teuv-awq ni sar paq nar, aqcawq mr beuq jeq saqyaq taer gar ja ler nga ni-a, nawr maqtiq zeur nya. Nawr maqtiq zeur nya. Gharduq nya. De, maqtiq zeur nya taef. De, khaqbyav khoerghaq ghawqmawq dav mae, heughaq ghawqmawq dav mae. Nawr heughaq maqmawq dav nae nawr nae arbawr tiqkanq nir sawr gar bae daef dzeur ma ni ngar ma. Arbawr tiqkanq nae saqkaq baq nya ya. Aer, maqlawq ni. Iqnan ngar jadov laf dawq nga nae yawmuiq taq nar ghaq taef-a. Bawrzaq-awq teu-awq tawv nga nae nar, arbawr tiqpawf nyiq saqlar paeq teu-awq tawv ghov lar mae. De, khoerlof-aer khoer pyeuf tiq mq janr nya mae. De, khoerlof-aer dartov tiq mq janr nya mae. De, dartov tiq mq maqjanr bi nya mawf taq-iq, nymr dartov tov-aer gar cawq khoergar lar cuq-ir gar khar tiq mq janr dar lar nya mae. Ngar ma, khoer sharnoeq nar ghaq taef-a. De, khoermirnae nar, iqnan nga nae nar ngar nar yawqghaq nuima-anr dawqtawv beuqdov nae nuima janaeq ma laer lawq. Yawqghaq nav sharnoeq jawr laer lawq. De, khoermirnae nga nar, iqnan ngar taqlaer nae, nuima-euq nuima tawv, ngaq-euq nuima tawv naeq laer bi duq mawf-eu nuima tiq mq, arnar laer beuq panq naeq-aer nae, nuima tawv nuima aqjeq-anr shar shar-ir paq laer, ngar-eu nuima nar noeqmuiq saef ma. De, laer daeqdzaq daeqdawr nae, ngawr nuima aqkar ghaq dawr tiq ghaq nae tiq ghaq laer daeqdzaq nae yamawr-ar dawr, ngar nar nar, ngawr nmrma deuq, aqsur ya paw-eu, aqmyanlawr, kaqda saqya deuq, tavluf-eu kaq teubawq dawv nae, sanqpaq sanqma teubawq nae dawq yawmuir daeftaf laer, teubawq ngar nar yawtir-a ni, teubawq ngar nar, khoerjeq taqnav daef mae, teubawq ngar nar myav-eu, or, teubymr tsar par tsar maqbeur jawr-eu taqnav daef-a ni laer heulof taqnoeq. Yaeqbawr heubawq ngar nar-eu yawtir jir ngeur daef mae heulof taqnoeq. Teubawq-a dawq yawmuir saer saq jawr laer, yawmuir daeftaf jawr laer mawf. Aqjeq nga laer ngar tiq laer aer nga aernar, ngawr nmrma aqjir nae par teumawf taq-iq, aqcawq aqpov-aer shir jawr-eu, aqcawq-eu aqpov-aer shir jav gar, maqtanq shar tiqjeq maqdaef nya-a. Noeqtaf, ngar jaq-eu de, ngeur nya maqngeur nya-or. Ngawr nmrma aqjir teumawf nae aqjir jaq mawf jaq nyiq shaq nanr tiq nanr, teughaq-anr maqngar ya de. Parmyav teughaq-anr maqlar coeq nya-a. Yawmuir saer saq jawr, yawmuir-aer daeftaf jawr laer ngar nae, parmyav nae nga nae nar, nyataf nga de laer ngar nar lawq. Ngawr nmrma heugar lar-eu, gartanr par-awq ngeur. Ngawr nmrma aqkeuq-aq ghaq saeqdzaq ngeur. Kurjeq nga nar nar, ngaq bawqkhof khoer-aq dawqkur ma, heu-aq dawqkur ma lawq. Kurjeq nar kurkur-a bawle lavtaf lavtaf-aer khoer nar mr taf mr taf jawrjawr laer, sanqpaq, nga de laer nar sanqpaq mae. Dawr sanqpaq yawhuiq ghaq-aer taef-aer nae maqjir-a. Heulof geur nmrma aqyawf nmrma aqyawf-anr ya de, ngar lawni nmrma heulof taqnoeq tiq, heudeuq taf daef khoergar dawq, parmyav nga nar sanqpaq yawhuiq-aq ghaq daeftaf daef, yawnyir dawr-aq daeftaf-ir laer ngar nae mawf-a. Teunae maqdaeftaf-a nar nyiq sar peuq nae shaqlar laer tiqpov pov-a. Teu nar maqbi shaqlar nya gar, ngawr nmrma dawqtawv jir lawq. Gardzaq mrhuiq mawf, gardzaq mr mawf, heugar yawcivcir-aer tiq, aernaeq ma. Heugar hmq ngar nar dawq, ngaq-euq nuima anr-eu gardzaq, ngamaf ngaq nae hawmawr taq gardzaq, ngamaf nae hawmawr taq gardzaq, nymr, loerdawq-ar aqsar aqbur ya jawr ni tiq ghaq jawr-a tiq ghaq gar, nawr moeqboeq ja taef ngar tiq ghaq jawr, ngamaf, loerdawq-ar aqsar aqbur ya jawr ni, bifnaeq loerdawq lawr, aerlawq, heu-aer tmr-a, bifnaeq loerdawq-anr nawr jawr jawr maqsiq. Nymr aqsir sir loerdawq ja, aqsar peuq-aer jawr ni, aqjir laer teu-euq dm mae, ngar jaq nga. Ngawr nmrma heugar maqlaer jaev nar tiq ghaq-iq siqma-aer dawqkawq mirnae, ngar jaq-eu irshuir, ngar jaq-eu aqdir bae nmr-a dawqtawv siqnya jir nga. Nmrma, heugar aqcawq sanqpaq sanqma keuvle gar maqkeuvle jaev nar teu lawq. Nawr aqjir teu maqkeuv-iq, nawr tiqgar teu-ir ma. Nmrma, tiqgar teu-ir gar ma. Keuvle keuv, iqnan ngar heu nga de nar nmrma aqdawr, tiqpu tiqpu-ar tiqnymr tiqnymr-aq aqyuif aqtsu geuflar jawr tsawrhaq nga. Ngar-euq dawqtawv-eu dawq jardov-a nar nmrma dawqtawv siqnya taef-a. Ngamaf maqler paq laer geur mawr-aq, maqjav ngar nishawr ngar dawqtawv dzeur ma. Ni, aqmyav nmrma taef-a aqdui le. Aqmyav tser gar geufle le nar ngar nar khoerghaq nae tiqmir caer ja de, heughaq nae tiqmir caer ja de, heu taqnav nae nawr-aer lawq, tiqmir caer ja de tiqjeq maqgeuf nya. Gardmr ma. Aqmyav nar, aqmyav nar, aqkar ya daq daef dar, mr daq daef shar daq daef nya nar yawqha nar lawq. Maqgeuf ciq-eu maqngeur, maqjanr ciq-eu maqnga nar yawqha nar le. Yawmuiq gar bi daef taq ma le. Garhu garnan, ngar le nar maqnmr-eu, garhu ngar le nar maqnmr-eu, aqkar zaq daef daef-aer kor-ir paw, aqkar arbof, garhu ngar nar aqyawf-anr jar dzeur mae lawr. Tiqjeq maqjav laer lawr. Garhu ngar nar maqnmr-eu aqkar arbof laer maqjav, aqnymr parkov-ar, ur-ar nae dzaq nae, tsaq nga jer laer jav nga laer lawr. Aqmyav nar, hawr nae taqjir lar ghaq maqjav, nymr-ar nae jav lar. Heugar mqdawr, mawrluf maq aqkar taqlar laer nymr sawr-aq yawqjeq teu mya, yawqha muiq-eu nga le. Aqmyav nar nymr ngar nar, aqkar arbof leugar hmq nga le laer nga nar, arbof nymr arbof ya laer dovlar, byanbi arbof ya laer dovlar. Dovlar sawr bi saq nga le laer nga nar, nawr aqdui hmq dzaw mawf nar aqdui hmq dzaw. Nawr nar, nawr khartsov nya-eu aqdui hmq, khoerjeq laer, aqdui hmq siqnya lar taef-a, aqdui hmq nuimuiq dzae ma aqdui dzaw, aqdui hmq yar dzae ma aqdui dzaw. Nawr nar, ngaq nae haw-aq dov-a, ngar dawqtawv ghaq nae maqkawr bof ba tiqsiq dawq-aq, siqnya nae-awr arbof dawq-aq ma. Nawr nar, ngamaf nga nar, heuzaq maqmawf-ir-a laer naeq-aer nae-awr, zaqguq-aer tiqbuq lar-eu naeq lawr, aqbawr laer mr-euq tiqbuq. Nar, gar-awr nar ngamaf-a, aqbawr laer kurlar nar nuinoeq-aer jishir nya-aer jav ma ma jawr. Aqbawr mirnae nga laer nar, aqbawr nar maqbi mawf ya laer gar nuinoeq nuima lar tiqgar-ir laer. Aqbawr mirnae nga nar, nuima aqnyir zaq tiqjeq maqkhav-eu maqngeur-awr tawq-awr, maqngeur-awr tawq-awr nga nar, nuima arbof siqnya deuq-anr lawrni aqlaeq taqpar bof-a, arlawq aqlaeq taqpar bof-a, tawqtawv siqnya jir-eu gaq teu nuima-eu arbof dawqzaq yawq-eu aqkaq-eu tsawrhaq-anr ghae-eu dawqkar bi gui sher, ghae-eu aqdir ghae-eu dawqkar bi nya mae, aqyawf aqkaq dawq-eu siqnya dawq-eu, nuima, bawgui mae deuq, aqmir dawqtawv jir-eu shawq siq jawr laer, dawqtawv jir-euq ngar nar guinya jawq laer nga-aer, yawqghaq nar yawqpu-eu nar, nymr nga nar teugar laf-aer-eu Nawr nuima hawq gaq-a nar-awq, dawqtawv lawr nya, dawqtawv khoer jeq bof nya. Aqmir deuq gar dav-awr nar-awq. Ngamaf ngar nar, aqyawf maqtoeq nya ngar nar, ngamaf mr laf-a, aqmir deuq maqtoeq nya, dawqkawr gar tiqjawq-awr, dawqkawr gar siqnya nar, tiqjeq maqkhav-eu, arbof kawr nav nar dawqtawv jir-eu teugar gar tiv gawq laf-awr, aqmir deuq ngar mqtaw jawq-awr laer mawf-a ni de. Nar, yawtiv arbof jav laer, aqjeq arbof jav laer, teugar aqma-aer nar, nyirsawr dawq nar dawq jav-eu ma, teugar dzaq laer dawq-a nar, aerlawq, heupaw ngar nar tiqjeq dawr, heupaw ngar nar tiqjeq dawr nar, teugar tiqjeq jav laer lawq, nar teugar nar. Aqmir nae kawvnmr maf-eu mirkhanq-anr nar, aqjeq arbof-eu aqkaq arbof laer tiqjeq biflar jawq laer. Nar, yawtiv arbof aerdawr, anqgor arbof aerdawr, nyirsar paeq nar siqnya nae, zmq dzmr dawq laer siqnya nar-aer, ngaq nar heu, anqgor arbof gar ngar ni yadzaeq, khoerlar pyeuflar-a. Aqmir, ngaq nar anqgor arbof bitsawr mawf-a nae, aqdui ngar nar anqgor arbof bitsawr mawf-a, aqmir anqgor arbof bitsawr jawr-awr nae ngar nar-aer mawf-a de. Aqmir nar aqjeq arbof nae nar dawq taq caer dzaq-eu ngar. Aqmir aqnyir aqsur ya baw-eu ngar nar, anqgor arbof nga jer, yawtiv arbof nga jer, khoerlar ngar nar taqbi le lawr, tiqjeq jeq bi le nar, aqjeq arbof gar laer ma nae, noeqcmq deuq 13 jeq-aer arbof jav ma. Dawr-eu nar, yamaf lawr-eu caer dzaq nar, maqcaer dzaq-a. Maqngeur-a, 13 jeq-aer maqngeur, aqyawf puq tiq-a tiq puq puq-ir-awq lawr-a, tiq-a tiq puq-a-awr, maqnmr-aq teular mr bof lar siq, maqngeur-a. Aqmir jeq jeq caer dzaq ma. Lawrkhar zmq nya, lawrkhar gui nya ma. Aqkar zaq-eu canpir-a nae, noeq-eu nymrshaq maqcanpir-a canpir-a, nymrshaq taeq mawf ni ja, yamawr gar lar nae, taqler nae ja nga-a, gar lar-eu nymrshaq, aqbawr dzaq-eu mae maqjav nar-awq. Teu, yamaf ngar nar teu arbof janr, teugar lar jawr-eu nuima-eu aqli cirtuq ya maqya laer, aqli armaer ya maqya laer, aqli cirtuq ya maqlaer, teu nuima kharngeur dawqtawv jir-eu cawba cawba lawq, pyurshuir jir ghaqkhaer, gar-eu deuq myoq-a nar, kawrluf murluf jawr-eu, laer murluf jar-eu smr miqsaq nga nae nar, pyurshuir shuir taef-eu tsawrhaq ghaqkhaer lar mq lawq. Tsawrhaq ghaqkhaer lar mq, yawkhav le nga. Maqmr-ir-aq maqghae nya, maqjar-ir-aq maqghae nya. Teugar maqmr dov baq lawq. Ngar maqdaq ler-awr dui, ngar nar hae iqnan ngar nar ghaq bawqdzaq nga, aqjeq bawqdzaq nga. Aerlawq, nawr nar nae keuv taef taef, nawr nar ghaq taef taef taef, teu-eu dawrshaq mae. Nuima mr jawq-a nawr lawq. Dawrshaq aqpar nya. Aerlawq, shaqjmq-awq ghaq bijawr nga laer lawq. Ngar mawf-a navni, shaqjmq ghaq bijawr mae. Dawr-awq nar ngamaf shaqler-aer naeq lawq. Ghaq bifnaeq nga nar, nuima aqtawf yawqnmr tawnyir tiq mq ngar nyiq shaq-anr nar tiq lanr jav laer noeq nar-aq tae, tiq lanr jav lar, tiq lanr muiqlar mae. Ni, ghaq bif teugar ghaq nga nar yawqghaq nar, teugar lar-eu cawba mrjuq nga lawq. Yawqghaq nar noeqmuiq jawr laer yawqghaq nar, aqyawf-euq gharduq janr-eu mae-a. Nawr nuima aqkar-eu zaq-eu gharduq janr mae laer teu bawq-a lawq. Ngar nar, khar ir khar lar, aqnyir zaq teu dawqtawv jir-eu, heubawq laer cawba jaq-eu laer, arbof dov dov jav laer, bi haw jawq-awq laer mawf-a nae. Aqmir nae ngar nar ngamaf-eu meuq laf mirkhanq-a dawq, nuima yawkhav noeq muiq ma laer lawq. Teugar lar-eu tavciq ler-a mr zaq le ma lawq. Ngar nav khawf laer aer mawf-a ni nuima dawq, yawqghaq nar, teugar lar jawr-eu zaqlanr zaq teu dawqtawv jir-eu teu bawq-a noeq muiq mae de. Ma laer nga. Aqda-eu, ngar aqcir tiq bar jav mawf nga nae lar nar, Yawqghaq-eu mawrdo lavsav baw. Teughaq kawv nga le-ar nar, yawqghaq-eu jawrmuiq dzaqsar dov baw lawr. Yawqghaq nar, nga le-ar nar, arciv khanq-anr jawr laer mawf-a. Mawrdo ma-eu aqkar kaqzaq nga le laer ngar nar, bawrtsanq bawrdanr jawr nae-ar nae, nymr-anr dov bawrtsanq bawrdanr jawrluf jawr lar mae jir ni dov baw lawr. Pyaeq tiqkov dawq baw ma le. Ar, dawqnyir-ir-euq hawr-eu kuv baw ma-awr maqbaw laf. Ar, tsovdzeur ma, maqtsovdzeur le siq-aq. Or, maqtsovdzeur le-awr maqjawr nya. Aqkar kaqzaq daef tiq daef kawv, nawmaf-anr paq-awr geur aqjeq-anr geur, beuq laer tiq mq jav ma. Puq sawr taef-aer laer ngar nar, bawrtsanq-ir nga jeq, aqghaq oe nga, aqkuiq oe nga, ngar, maqcaw tiq daef laf-or. Aqghaq aqkuiq tiq-aer laer ngar nar, darcir tiq cir baf nae gar nyae nyae jawr-eu maqli. Hawgar nyae nyae maqghae ni-eu nga, aqghaq tiq le tiq, aqkuiq tiq le tiq, aqbur paq-iq par lar, aqbur paq-iq par-eu laer. Ngar, teugar gardzaq-anr nar maqmr nya nga nymq ma nymr-or. Parmirnae yawjaq kharjaq daef-eu, parmirnae teugar gardzaq nga le-ar nar, ngar nmr maf nga nar nar, yawmuiq yawjaq-aer jeq mr paq nga lawr. Aqghaq par dzaq, aqkuiq par dzaq lar par ghoflar-eu yawqha-aer kanr, yawqha khmq-anr par dzaq lar ngar ni. Aqkuiq ghoflar nga nae nar, zaqkhoer bar tanq jir nae, dawqtawv jir tanqlaeq taq-a jir nae ngae laf. Teugar gardzaq-anr maqmr nya-a, maqmr nya-a. Parmirnae, aqjeq-aer bae-awq nga nar, kae gu ma nar, aqtsoq ghaq naeq ma. Maqnmr maqtsoeq nyir paq nga nar, khaq-anr taf nga ni. Naef khoerler nga nar, maqdaef nya ni. Parmirnae, maqnmr maf kaqzaq ni-awr jeq nar, gar nyae nyae jir maqnga nar, khoerler nga nar maqnyae nya-aer lawq. Aqcawq-aer par gur tiq par par nga nar, bawrtsanq mr dar-ir-aq, aqcawq bawr gar par gur ngae laf. Parmirnae nga nar, teugar gardzaq nga nar, ghawqmyanr ni maqjawr nya, maqjawr nya ngar ma. Parmirnae yawqha nar-eu khoerdeuq taq nar jav de. Parmirnae yawqha nar ngar nar, jawrmuiq dzaqsar dov-eu aernar yawqjeq nav paw nae, yawqghaq mr dzaq khawf dawr-awq ngeur-eu tiqpav ngar nar lawr, yawqghaq kharmr coer-eu nar ni, yawqghaq dzaq coer ni, yawqghaq-eu uqdor, yawqghaq-eu ghawqshaq-awr mawr maqbi nar lar ni, aqgeu jeq-aer jeq laer jeq ma laer. Nawr nawr-anr daef daef nymr nga le-ar nar, nawr nawr-anr daef daef dzaq dzaq jawr-eu ma. Mawrdo maf gar tanrpar-aer nga ni, mawrdo gar tanrpar dov nga nymr nga nar, dzaq-eu dawr-eu dawq. Nawr nawr daef aqsaef aqnymr saef, nawr nawr daef dzaq. Jirbaq dawr. Maqngeur-aq, nawr nawr-anr nae gar tanrpar dov nga-aq, shaqjir dzaq nar nar, gar hu tae dzaq haw ma lawr. Gar hu tae gar tanrpar haw ma lawr, nawr nawr nae. Jirbaq dawr shaqjir dzaq, nawr nawr nae jirbaq dawr shaqjir dzaq tae dzaq haw le-aq, tiqkhawr uqduq shaqjir tiqpov dov maqdzaq haw ma lawr. Maqlawr ni, teugar nar tiqkhawr uqduq shaqjir tiqpov dov maqdzaq haw ma. Nymq-mr ma nar, naqli nyiq tsoer-eu tar gawr nyiq gawr nga. Jirbaq dawr uqdawr bar, shaqjir dzaq uqdzaq bar, aer lawq. Baqda khoer maqngeur, yarpir dawq heudawq-eu nar, maqngeur jeq par jan-eu. Teu aqkar kaqzaq arcaev-aer daef ghae mae-a de. Yawmuiq hawtaq maqngeur baw ngar aer nga. Khoermirnae teugar gardzaq nga nar, maqmr nya-eu gardzaq nga nar taqmr lawr-aer lawq nga jeq. Dzaqdaev dawrdaev nar nga laf nga le-a. Miqzaq dawr par ngaeq-aq par ghaq ni jirbaq dawr-ir laer jeq. Maqngar-aq, heulof ngar nar maqjawr khmq-a ni. Ngar jirbaq dawr-ir laer haer, ngar khawf jir laer, ngar khawf-a khoerjeq hawq dzaq-ir laer dov-aer nga laer nar maqlar. Ngar ma laq. Teu aqkar kaqzaq teu, khoermirnae nga nar, dzaq ngar nmr-aq dzaq-ir taef-a, dawr ngar nmr-aq dawr-ir taef-a. Dawr ngar nar maqngeur jeq taqjanr-awq. Dzaq-eu dawr-eu dawr. Yawqghaq-eu ur-aer daqsawq nae dzaq dawr laer, ardzaeq dzaq dzae-awq dzaqsaef. Maqlawr ni nymr deuq jirbaq dawr nae dawrsaef armyav aqjox-a haw. Ngamaf geur-eu sher, ngamaf yawqha pawr-eu jawr haw maqlawr. Maqjav haw-aer laq. Heugar lar deuq jirbaq dawr dawr deuq khar gav gav birciv-eu deuq deuq gar kaqlar kaqlar taef-awq lar-aer, har gar coeq dawr dawr myav-a. Ngar beuq jirbaq dawr ya-aer maqnymq-a nae tiq ghaq bawr tiq bawr tanq lar, tiq mawr tiq bawr tanq lar dawr-a. Khoermirnae tov-ir jawq jirbaq dawr tsawrhaq. Khoermirnae nga nar yawqghaq yawqghaq dzaqsaef le nga, yawqghaq yawqghaq dzaqmuiq nga. Khoermirnae teugar mawf dawq ngar nar aqgaf juq-ir mae laer lawq. Teugar mawf dawq taef bi-aer taq mae laer lawq. Ngar ja nymq-mr ghawr tsuif ghawq tsuif khoermirnae nar mqlar lor ni. Dzaq-eu dawrdawq myav jav nga, ghawqmya jeq jav. Khoermirnae nga nar haeq ngamaf-eu dzaq-awr maqdzaq nya. Maqdzaq nar paqshir ni. Arciq jeq maqngeur nya-awq, hawr myav nae. Nymr gar nar hawq maqdzaq nya laer jav nga. Ngamaf nga nar, hawq hawr myav nga nar laer, arciq jeq dzaq nar ghaq ma laer, ghawqnymr dzaq tae jawr laer lawq, ghawqlaer lar nga. Garhu nga nar dzaq-eu nga laer nar, nyiq khmq maqlof smr khmq jaer, smr khmq maqlof oeq khmq jaer, khoernar baqbar dzaq nar jawr-aer, dzaq daef-aer, nymr laf ngar nar baqdzaq-anr nya. Tae pyeuf-a. Khoermirnae teu-aq dawq nar, arjeq dzaq dzeur-awq nar yawmuiq yawjaq maqngeur-a laer lawq. Iqnan nga nar khoermirnae, yawqha miqsawr zaq, yawqha zaq, ardawq, lawq lawq, sharnoeq sharnoeq dawrjawq dzaqjawq laer lawq. Yawqha nar-aer gaq mawf ni, yawqha nar bisiq nya mawf nya ni. Ngaq nae nar, yawqha daef lawq, jirbaq lavkuir lavkuir-aer, aerlawq aqgawr smq panq smq bawr khoerlof taqjawr-ir laer mawf ni ngar nar ni. Zar-eu tiq ma le nar kadzaq kardawr baw. Kadzaq kardawr baw ni nga le ngar nar, mawrlu maqmr dzaq khawf dawr tsawrhaq nga le nar dawrdawr jir luf. Maqkadzaq maqkardawr nga nar, khoerjeq maqghae nya. Khoermirnae nga nar dawrdawr-a kadzaq mae. Mirnan aqbawr ardzeur ngaq-a, aqyawf jaqgeuf geuf yar sheuqle la laer, aqyawf jaqgeuf yar kataq ma laer lawq, ngaq khoerlae nga. Khoernae khoer sheuqle nya jaqgeuf yar. Garhu shiq khof yaeq khof maqsiq ler gar laer oe nae nga nar khoer aqyawf yar-eu lawq, khoergar gawqjawq-anr davler ni. Gawqjawq-anr davler nae khoer nae nga nar aqyawf ngar nar deuq arsiq arlu kaq nav jav-a lawr. Arsiq arlu kaq maqngeur, jaqgeuf arbawr kaq jawq hawr laer jawr nar jaqgeuf arbawr teu nar le pyur panq-anr laer ngar nar yaeq nga. Teu aqkar kaq lar pyur panq daef-a deuq laer. Mirtsaq par tanr jav nar teu kaq ma kar kaq jawq-awr laer. Teu maqkar kaq jav hawr laer. Marlawr ni, mawrlu maf-eu pyur panq laer nga nar teu maqngeur nar par jav laer lawq. Khoer laer yaeq nga. Daefkov ngaq nae khoer laer aer mir ka le jeq laer ka laer jav nga. Aqyawf tiq baq tiq laer ka laer jav. Or jaqshir muiq ni. Or yawmuiq nga le. Jaqgeuf aqcaev laer muiq ma. Dawq nga nar artav maqtav mirnae lawq. Artav maqtav mirnae teu lawq. Aqyawf khoerjeq nga laer aqyawf kar-eu siqnya ngar nae aqyawf kar danqbae mirnae. Khoermirnae khoerjeq nga nae jav nga. Khoermirnae nga nar teugar hmq gar dzaq nga nae nar nmr maqdawr gar shawq siq mae. Khoermirnae nar yawqghaq nar ka mae. Nymr-anr dawr ka dawr siqnya lar paq. Teu maqka nga nae nar, garhu nga nae nar khoermirnae, ngar laer yaeq nga. Nymr nga nae nar gaq khoerjeq nae mirkhanq-anr nae lawq daqlaer nae ngar nar yeqyaer teugar hmq maqjav-eu, yeqyaer teugar hmq lar pyeuf-eu aernar, mur yaeq serwa aqmyawf teugar nar darpyav yaeq lawq. Tirnaq sar pyur yaer laer jav ma nae maqmr dawq ngar ma. Teugar hmq gar dzaq nae, teugar mur yaeq serwa aqsar tov yaer. Tirnaq deuq lawq. Aqkaq-eu nga laer irsr nga nar lawq. Khoerlaer aer mirnae tsawrmyanr dawq gha laf ngaq-euq tsawrmyanr gha laf ngar ma. Irsr nga nar khoerlof gui ma. Khoermirnae, nymq mr nga nae nar khoermirnae, teu kadzaq kardawr-eu Mawrlu maqlar gar-eu yeqyaer mr jawr, yeqyaer yar mr-aq khoer nga nar maqmr ni, bya nar jaqgeuv-a ka nga laer lawq. Khoermirnae nymr-anr nar jaqgeuv ka nga. Khoermirnae teu nga nar, yawqha mr nga ngeur aqcawq mr-ir mr nga. Aqcawq nga nar nawq-anr jalar-awq yawmuiq mr nga ni. Or, nawr kadzaq kardawr mr dzaq mr dawr tsawrhaq nga laer lawq. Nawr nar yeqyaer gaq-eu tsawrhaq mr-ir-a, yeqyaer dzaq-eu tsawrhaq mr-ir-a laer lawq. Tsawrmyanr yawhuiq gar pir, tsawrmyanr yawmuiq gar pir ngar ni ngeur ma laq? Ngar ja gaqlar nya-or. Siqnya mir-a ngar ja-eu. Nymr maqsiq nya maqsiq nae, khoermirnae nar yawqha nar bisiq nya khawf nga nae nga ni. Khoermirnae teu nga ni nar khoermirnae nymr Jmqgawq mirkhanq haw le. Teu nuima daema nae lawq, yaeq nar ka nga jawq, yaeq nar ka nga, tiq khov smq pov ka nga jawq. Tae ngar daema khar bi bidzae nar ya. Teu Jmqgawq tsawrhaq ngar nmr-awq. Naqlir nyiq tsoer-euq tav maqbi jav, naqlir nyiq tsoer-euq tav daema nae yawf ngaeq-awq. Nyiq tsoer-euq tav maqbi jav-a. Khoermirnae muirlar le-a jmq-awr dawr. Ngamaf Jmqgawq dawqpae taeq mirnae lawq, muirlaq-eu mirkhanq-eu daema khoer aqjeq jav-aer khoer baw nar-iq, nymr neur ngaq nae ja nar jaqmyawf jaqlaer lor par gui. Ardawr jaqmyawf jaqlaer nga laer paer-eu jeq. Khoermirnae, ngaq daef teunav ka, daef nav-anr teunav ka nga, lafpir teunav ka nga. Yawdzer nar ka bae deuq-aq maqkar jir nar-eu gaq. Ardaef teunav ka, ardaef teunav dawq arcaev nar laer anqmuiq maqnga lawq-eu. Khoermirnae ardaef ka-eu dawq nga nar bala nyiq siq ur siq nga lar pyav nga-aer. Daef nav-eu dawq nyiq siq ur siq nga lar-aer khoerjeq-aq jir ma. Khoermirnae teu nga nar kadzaq kardawr-eu dawq nga nar, khoergar nga ni nga nar, anqdzaq anqdawr gar-eu khoerjeq ghae mr ni. Arbaef kardawr nar arbaef tawr le nga-eu-aq, tiqjeq maqjav. Dawqpae ma dawr pawtawq ma-aer nga taef. Khoermirnae nga nar deuq, ni ngawr nuimaf heugar lar nga ni nga nar, ngawr nuimaf-eu Darbiq heu lawq, maqpur pyur lar ngaq siq, nyiq sar paeq tiqnan lar nae, nmrma marlawr le daqlaeq lar nae, nymq-mr gar nae danqdanq bae laf. Mirtsaq par tsanr daema teu nga nar, yawqghaq danqdanq bae nae aqjox paqnya laejae nar-aq tae, mirtsaq par tsanr pyeuf-eu daema teu lawq. Nymq-mr nga nae nar daema teu, taef-ir gar nga nae nar, caw daqdaq ma caw-anr nga. Mqsur lawq, mqsur aer nar, aqjeq-aer nga. Taef-ir gar lafkhoer teumyav-anr nga. Deuqmq lafkhoer lawq, Jmrgov pyur armyav pyeuf laer nga aer nar, 200 pyeuf nga, 200 pyeuf, 200 pyeuf nga. Zeqmiq bi or jaev nar, lafbui pyur 200 pyeuf nga. Laer nar, nawr saer nar, 200 pyeuf nar, tsawrnaeq le, saershir, tiq mur 200 nga le. Taef-ir gar khof tiq mur 200 bi nga. Nawr saer noeqshir, armyav keuv nya, ngaq-anr ngaq-eu le, ngaq-anr ngaq-eu, tiq mur 200 keuv le nga. Teumyav le-a bi nga le. Khoermirnae mirtsaq par tsanr pyeuf lar, nyiq sar paeq kaqdzaq kaqdawr pyeuf lar. Khoermirnae nuima nymq-mr nga nae danqdanq bae nae, yawqha yawqha mrdzaq khawf dawr-eu lawr. Khoermirnae, arbof uqteu-eu dawqma yawmuiq paq-aer dzaw-awr nae lawq, kaqdzaq kaqdawr jawr laer aernaeq mawf nga nae de.